Hello, hello, my dear lovely people. Good morning and welcome back to my channel again. Okay, tini khe ang tabuk phungni mamung songna nai tongo. Hingke bwsai akoi haino mwkhang rok suwi kisa fresh wngwi nakha. Hingke khwnai rok khe to khajiko norok nugwi mankhana, nogo tongma ba aswk gojiya ta. Hingke tak ang yango mamung songna bagwi ready khai tongo. Tini khe songnai wahan mosteng tei haino cabbage no kisa mui borok hai khe berma masa mangnwi rwui kisa boil hai khe khai haino amswk no tini. Iko naidi ani wahan rwgwi tongo ang tabuk. Hingkha hingke ayango khe ang tabuk ready khai gana cabbage boil khainani, haino berma masa rwui khainai because berma rwkhe teibo thokjago ta. Tei yango obo mwnwi tongsani kisa hor kom khaiwi thuklubwi rwgana kaham khe soft wngna bagwi. Iko hingke naibaidi ang cabbage boil khainai, obo swkango bo chakha do, same boil khaino chakha, hingkha hingke obo khe tini khe mui borok hai khe songsinai ta. Amtwi hai kheno asta rw rwnai, o kwchangni je kwrak part tongmani abo simi rai khibi rwkha. Dini khaksa je tongmani obono omo hai kheno ang tini asta songnai ta. Amtwi kheno berma masa mangnwi rwi haino mui borok hai khe songnai tini khe. Iko ang tabuk khe hasing siriknai, ahadi mo nokni tuma hasing. At least nogo manwi kaikha hwnkhe manwi mungsa mungsule paina katio haiya da ba. Aboni bagwi nokni manwi kaikha hwnkhe rang rok bo katio ta, kisa misa mungsa mungsa moso rok phano kaikha hwnkhe painani, hwnkhe nokni manwi no khagwi chana bo ekdom aram nangjago ang le nokni manwi chanani. Bwthai mankha hwnkhe bwswk khusi wng, kaimani kosto khaimani phol rok mankha hwnkhe amo haino manwi kaimani bo. Yango khe ang moso sogwi tongo. Hingke moso kwthang khe chwngno rwnai, hai phano moso kwthwi bo sokna bla. Moso kwthwi bo rwnai kisa koi ekta sapulwi ta tin charta. Moso kwthwi rwkha hingke ekdom bahai motomwi kothok wngwi tongo. Hingke yango tak moso mungga thung, bag bo sitra sukha di. Taxi change ma khainai. Oro mang sokjago jotono. Tomato mosteng sana hingke tomato boron sokka chu. Phantok sana hingke phantok boron sokka. Moso berma joto se oro sokjak hwnkhe ba balok kha bla obo. Tei change khaina nangwi tongkha bo. Hwnkhe tak ang yango hasing rok khukbai grana kuyang moso soksani. Ang nokno rwgwi karima pore ani wahan chehra phunukjaya khoto. Hwnkhe naidi wahan ang omo hai khe kisa khamti khamti khe karikha. Ang omo hai khe mang mosteng sao do. Khamti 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 khe khe ang thusi thokjakya. Hwnkhe hai khe khamti khamti khe kisa omo hai khe kario ta bwtwi kaham khe phwranwi. Amo hwnkhe amtwi khe norok chainaidi, thoksugo. Wahan kisa khamtwi khamtwi khe mosteng khaikha hingke. Iko naidi, ani yango ani cabbage boil bo ready wngkha. Actually abo mui borok, mui ani boil ya, mui borok ta. Hwnkhe chwng boil bo chao, hwnkhe hai phano tini khe mui borok songkha. Rayaui haino je khaksa tongma abono pura ri rikha. Naidi, ang kisa phano thopsa phano twi riya do, omo je bwtwi nugwi tongma obo jotono bini sakni twi ta. Hwnkhe ang kari sinai, ulo khe belai wngkha hwnkhe kepegwi thangnai hinwi, kepegwi thangnai se. Tei tabuk khe kari rwsinai. Hai phano ang risum khe rwliya do oro. Jotono rwkha, risum simi rwliya ta. Risum bade jotono rwkha. Tei tabuk khe ani mui mungkha kari sinai. Iko naibaidi, ang oro moso togwi nakha, hwnkhe yango khe piyaj selep nakha, tabuk khe ang sapul sinai do, hwnkhe kaisa yak bai khai tongma ba ang sapul bai phunuk sinai, bahai wngkha moso, wngko mosteng, wahan mosteng tini ni. Thas wngkha rukmani. So guys, naibaidi ani wahan mosteng ready, tei dhonia bo rwjak. Naidi ko oro dhonia rok bo rwjak. Thogwi thoktong tongkha haiya da, hwnkhe obo tabuk chainai gana. Tak mai chasnai, hwnkhe tei khoroksa khe to puila no asugwi tongkha. Hwnkhe bono mui bogwi rwsnai. So naibaidi tabuk khe sarik wngkha ba. Cha kisa nwnglainai, hwnkhe norok bo uansugwi tongna. Cha si nwngna hwnkhe tamni piyaj ba rai tong hinwi. Chani logi logi cha simi khali nwngkhe bo thokya bwla na. Hwnkhe chani logi logi piyaj pakora chani hinwi ang tabuk rai tongo. Ang aswk piyaj rok rana expert ya do. Hwnkhe obono tak jotono no omo hai khe chikon chikon khe ranai. Rabaiwi tam tam mix khai, mix khai phuru ang norokno phunuknai. Hwnkhe ang oro som kisa rwnai kha, ang aswk kunu rwya, belai belai rwkhai thokya se wngo, tei thokya hinmani tamo gas rok wngo do. Hwnkhe kisa chanano bo nai healthy de, amo rok bo nai chanano. Khe ang kunu rwliya, beson rwkha, emni se mo unhealthy no chai tongo pakora rok se hwnkhe ba. Hwnkhe beson rwkha, obo beson sakina kha, hwnkhe oro som kisa rwkha, taste wise, hwnkhe obo khe nokni swnamjak masala, ang je swnammani, abo hwnkhe chini kolnwi koltham rwkha do. Khe mo khe tongo oro kala jira. Hwnkhe ang oro twi rwya phiya, twi rwyaui piyaj rwnai tabuk, piyaj je helep jakma rwmani tongmani no piyaj rwnai. Piyaj rwui tabuk piyaj mix khaibai khe nokho ano tini sabjan kok rwmani ta. Sabjan ano kok rwo tini piyaj pakora chani hinwi. Hai phano ang sai mano. Aaj bhi roz ki tarah kunu kaam sukya. Borok kok simi no. Yango khani garma garam chai ready wngwi tongo. Hwnkhe yango khai piyaj pakora ni bagwi joto mix khaina bai kha. Hwnkhe oro khe ani cute karaio, karaio thok tungwi tongo. O thok ang papor baja khaimani thok se do. Hwnkhe oro thok tongkho hwnkhe ba tei tangwi le waste khai sinai ba. Hwnkhe oro no baja khai sinai ta, mane pakora ser sinai ta. Naidi oro ani thok rok tungwi khamna sinai tongkha thok. Hwnkhe ang piyaj rwi rwkha. Tini ni le bahai bongno saimaliya. Agi rogo phaima khe to kothok no ma chao. Hai phano daily daily to same wngya ba, tini ni khe thothok no thokya. Saimaliya. Ba, smelling so good. Bahai bai kwthok haino wng tongkha. Iko naidi guys, ani piyaj pakora ready. Hwnkhe obo khe bakery biscuit tumani. Hwnkhe obo bo bakery cake no. Guys, naidi yango chini cha bo ready. Hwnkhe o cha khe nahadi do, saka o kisa buttery buttery color wngwi tongya da. Thok ahai wngwi. Obo khe gaini dud bai swnammani bwla. Khe o dud ekdom kono kaham ta. Khe aboni bagwi cha bo nahadi. Omo hai wngwi tongkha. Hwnkhe tabuk khe chasinai, oro khatta mitha bo tongo. Tini ang chicken bai lai pata songna naio. Bwtwi obo amtwi khe songchai mano, hwnkhe hai phano thokni bai songphuru ang rwsnai obo. Hwnkhe norok amtwi khe chayakho hwnkhe waisa swk try khe naidi. Hwnkhe tabuk khe chicken ni bwtwi rok ranbai kha, obo khe kintu bini sak ni thok se do. Ang thok kom no rwo, hwnkhe mo chicken bini bukur gwnang bla, skin gwnang bla, aboni bagwi thok ongkhor kha. Hwnkhe tak lai pata rwnai. Bo mojiwi thangnai. Wow, naidi bwswk naithogwi tongkha ani mui. Tak khe ang mui kari sinai, ani mui munbai kha. Ekdom kwran khe songkha ang tini. Kuno bwtwi sara twi riyaui songkha. Naidi. Ani lai pata bai chicken curry songmani ang.